Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Региона УФСИН-а коллегьд оперативн церглтин үүлдврин аш диглгдв. Керг-үүлдврт общественн советин ахлач Андрей Кичков, Хальмгин общественн хәләврин комиссин ахлач Елена Крылова болн УФСИН-а ведомствин үлмәд бәәдг учрежденьсин һардачнр орлцв. Сүүриг заллтын ахлач Ибрагим Алисултанов секв. Региона уголовн күцәгч системин өмн бәәх күцлмүд күцәгдв. Босхҗах төрмүдәр сурврмуд хаһлгдв. Территориальн органа көдлмшин чинр өөдлүлгдв гиҗ ахлач темдглв. Дәкәд болхла, коллегин йовудт орлцачнр гемшәгдхәр бәәх улсин зөв болн йос күцәх көдлмшәр күүндвр давулҗ, производственн үүлдврин, засгла харһсн улсин көдлмшт иҗлдх болн профессиональн белдвр авх аш диглв. Керг-үүлдврин чилгчәр заллтын һардвр 2023-гч җилин дөрвдгч дөрвнд кех күцлмүд болн көдлмшин һол халхс цәәлһгдв. Дәкәд болхла, йилһән сән көдләчнриг ачллһна керг давв. Хальмг Таңһчин күн болһнд һанц уласн модн әрүн чинртә һазр болв. Нааран ямаран нег байрарн эс гиҗ зовлңгарн хувалцхар ирҗ, хур, сән урһц сурҗ, мөргүлин авъясмуд әмтн давулна. Өдгә цагт 100 җил давад, йиртмҗин көшәг цуг чидл олзлҗ хадһлх күцл бәәнә. Уласн моднд одахн болсн ик күчтә салькн харш болв. Тодрхаһар цааранднь мана зәңгд келгдҗәнә. Таңһчин чинртә йиртмҗин көрң гиҗ тоолгдҗах һанц урһҗах уласн модыг салькн эвдв. 5 җил хооран эн моднд цәклсн һал туссмн. Энүнә хөөн уласн модна бүчрмүд чаңһ салькнд хамхрдг болв. Уласн моднд дөң күргллһнә көдлмш чаңһ салькнас көлтә эн өдрмүдт эклҗ болҗахш. Өдгә цагт йиртмҗин көшә хадһллһна көдлмш шунмһаһар давулгдҗана. Воронежин номтнр иим уңгта модд шинҗлхин төлә материал авв. Экспертнрин келсәр, 60 бичкн урһмл авгдв, энүнәс 20-нь дулалдг һазрт суулһгдв. Хальмгур ирх җилин мөрн сарла 100 шин урһҗах модд авч ирхмн. Һанц урһдг уласн моднас авсн бичкн урһмл моддыг цуг хурлмудын өөр суулһх зура бәәнә. Эн керг күцәхлә, онц урһмл мод хадһлсн деерән энүнлә залһлдата мана тууҗ, авъясмуд болн авг-бәрц хадһлҗ болҗана. Чимдә Наталья, Конна Алтана, Якшан Элвг, «Таңһчин өдр», Целинн район. Городовиковскд «Страна казачьих забав» Президентин сойлын седвәрин төсв күцәлһнә көдлмш төгсв. Эн керг-үүлдвриг «Малыш» бичкдүдин садикин бәәрнд ашлгч концертәр темдглгдв. 5 сармудын эргцд өдр болһн Хальмгин хазгудын баһчудын элчнр бичкдүдт хазгудын аһу тогталһна көдлмш давулв. Энүнә төлә Городовиковск балһс шүүҗ авсн учрта, эн ик тууҗта сәәхн балһсн. Теңгин хазгудын авъяс-бәрц хадһлҗ йовна, энд эврә зөвдән иткдг улс бәәнә. Эн төсвд дөң болсн күн болһнд ханлт өргҗәнәвидн. Салу ханлт Президентин сойлын седвәрмүдин көрңгд болн Бату Хасиковд өрггдв. Октябрьск района 80 һар улс эмчин учрежденьсин төлә цусан өгв. Харсачнр, полицейскүд, эмчин көдләчнр, «Сказка» бичкдүдин садикин, РМО-н администрацин көдләчнр толһач Басанг Бушаевин һардврт донормуд болв. Өрүн эртәс авн көдлдг багшнрин эрлһәр машин лабораторин көдлмшиг икдүлх шиидвр авгдсмн. Хар Һазра районд Әәдрхнә областин кү алв гиснд гемшәгдҗәх күн бәргдв. Мөшклһнә комитетин зәңглсәр, эн урднь засгла харһсн күн залу күүнә цогцд харш күргсмн. Ода цуг болсн йовдлын учр йилһгдҗәх цагла эн күн харулд бәәнә. Эрдни Бадмаев бәрлдәнә чилгчәр өвдкүртә эв олзлҗ нарт-делкән чемпион болв. Баһчудын нарт-делкән марһан самбо спортар Бишкек балһснд давв. Энүнд 28 орн-нутгудас 500 һар спортсменмүд орлцв. Әрәсән хамцу командын тоод Хальмг Таңһчас Эрдни Бадмаев 64 кил күрәд спортсменмүд дунд орлцв. Тренермүдин келсәр, баһ наста көвүн өдр болһн 11 җилмүдин эргцд белдвр кеҗ, эн диилвр бәрх күцлдән күрв. Тренерин темдглсәр, Бадмаевин зурад спортын мастер болх күцл бәәнә. Дәкәд болхла, Лиджиев сурһмҗин күцлдән күрдг заңгин тускар келв. Лу сарла Әрәсән хамцу командын туск документальн фильм цокҗ авчасн цагла Эрдни Бадмаев чемпион болҗ, эврәннь диилврән эврә һазрин улст нерәдхв гиҗ келсмн. Тиигәд келсн үгдән күрч, санҗ йовсн санандан күрв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.